हेलो, ने पूजा मनन का दरार साढ़े तरह बना है तीन नंबर के। मैं ना के को ताका हूँ बरआली बंगाली खाड़ी ती और मुई गुट्ठिन कोरआली। स्कूल नू का होतल दर सर्दी और खोखी धरओ। फिरी ओरे मना दल किरी उके खद्दर पूजा गा नंजर और पूग गुट्ठिन खट्टर पहें। चला यो बगा अक्कु कहानी कत्था ओरे मना दल किरी पूग गुट्ठिन खट्टा ओरे मंजा। जय धर्मे। हुल्लो हुल्लो परिया नू नम्है कुँड़ुख़र सिंधु घाटी सभ्यता नू रआ लगियर। मेंजका? हो, हाँ, बा। अस्तेक नन्ते उन्ते नम्है आलर केरमे केरमे ख़ाड़ गंडा गंडा एकसन अम्म रआलिया, खेती पाती ननालिया, पटाबा गे सुविधा रआलिया, असानुम नम्है कुँड़ुख़र अड्डा चाजर की रआ लगियर, नना ओना उज्जा बिज्जा लगियर ने। अन्ने नन्ते नन्ते ढेर उल्ला नू रोहतासगढ़ नू नम्है कुँड़ुख़र नन्ते उन्ते अंड़सियर दरा असन गाढ़े कमचर की अक्कय सलसन ती रआ लगियर। बुझुरका? मेंजका? रआ लगियर अरा असन गाढ़े कमचर की नम्है आलर बेल अरा बीड़ी हूँ रआ लगियर। आर गे घोड़ो, हाथी अरा फौदर हूँ आर संगे संगे नू रआ लगियर। अरा रोहतासगढ़ नू धनखुर्जी ती निंदका रआ लगियर। मेंजका? नन्ना तुड़कु आलर नम्है गाढ़े ता आलरिन एरा एरा सीबाख़ारआ लगियर। मेंजका? का एका उल्ला ईर ही गाढ़े नू एम अरगा टकोम अरा धनखुर्जी बच्चा पुच्चा ननर की ईरिन एकाम से रोहतासगढ़ ती कुद्दाबओम बअर की नम्है रोहतासगढ़ नू घड़ी घड़ी बेड़ा बेड़े मोधरा चिच्ची चार नम्है रोहतासगढ़ बच्चा पुच्चा गे तुड़ुक आलर चढ़ाई नना लगियर। बुझुरका? अने नम्है कुँड़ुख़ आलर हूँ अनैत वीर वीरांगना रहचर, अन्ने एरा की नम्है आलर मुक्कर हूँ चम्पू दाय काली दाय आर हूँ मेत भेस मनर की 12 खेवा आर रोहतासगढ़न बचना पुचना ती बचाबाचर अरा आर हराबाचर की खेच्चर। बुझुरका? अदी नामे ती 12 बचर नू जानी शिकार मनर की मेत भेस धरर की उरखना जानी शिकार। मेंजका? तो अन्नेम रआ लगियर, अनैत धनखुर्जी ती निंदका रआ लगियर, बचना पुचना रोहतासगढ़ नू चढ़ाई नन्ना ती, मने गरीब मंजर केरा नम्है कुँड़ुख़र। बुझुरका नी? तो अन्ने बेड़ा नू और हूँ चढ़ाई नंजर, अने नम्है बेल, बेलस ही आली ओत्था एख़ रहचा। बुझुरका? अदिन बअनर प्रेग्नेंट हिंदी ती, हिंदी ती एन्देर बअनर? इंग्लिश ती प्रेग्नेंट। और हिंदी ती गर्भवती बअनर, अरा कुँड़ुख़ नू ओत्था एख़ बअनर। अन्ने राजा, अन्ने चढ़ाई नंजर, अन्ने नम्है कुँड़ुख़ आलर, उत्सा बेड़ा नू नेखन ती हूँ लड़ाई जुझाई मल नन्नर, ख़ने बेलस बीड़िन तंग्है घोड़ो नू अरगस अरा ओन्ना मोख़ना आलो नू चस्की जो फौज गने आस रोहतासगढ़ बिहार ती झारखंड राजी तरा भुइकुल गुफा, गाड़े ता भुइकुल गुफा ती घोड़ो तरा सरा बीड़िन अरगाचस अरा बुगतायल रअस, बुझकर मला। बुगनो, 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 झारखंड राजी ता एकदम झुंडू टोड़ंग नू अरसिया। घोड़ोन बुगताते, बुगताते, अरा ओन गुसन ईरिया का मने करम गही मन्न दबचकी रई, एख़ नंजकी रई, अरा असन पखन गही चपइल रई, असन आ करम मन्न अरा चपइलन, घोड़ो नू अरगर लगामन धरचस की, अदिन तीन, मोद बेड़ा किंद्रा रअस, बुझकर मला। मोद बेड़ा मन्ते किंद्राचस हमारी, मने बेलासी घोड़ो चुर चुर मुल्ला, बुझकर मला। तो अक्कुन हूँ नम्है कुँड़ुख़र आ नेगन बचाबअचका रअनर का पुना जे उबसनर ख़द्दर आर ही तंग्है बगर आर ही घोड़ो मन्नर की लोटा ता अम्मन चुरफाते मोद बेड़ा किंद्रानर, अन्तले ख़ोख़ा दरती संगी ती छुपनर तो आते खड़प खड़प घोड़ो जे किंद्रा रई चिन्हा कमते आ हे रूपी नू मने अदिन संगी ती ओतनर, घोड़ो ही लेवना चम्बी कमना। तब अन्ने मंजस की आ चपइल नू मंकिया बेड़िन, अरा अइय्या ती राम ठाकुर आलगिया, का लेकिन अरा दोखर कुजावार बरअनर आर एरोर बअर की, आ राम ये फरनान राम पेंदर गही रहचा, हीरा गही राम एथरा लगिया। अगर ई हीरा गही राम बाहरी एरा टकोर दोखर और नमन लवओर पसोर की पिटोर बअर की पुरनी गही कोहा पतई ती हीरा दबचर। बुझकर मला, इन्ना हूँ अदिन नैन उइया गे दौड़ा नू सखई नी पतई ती बिल्ली दगअर की इन्ना नन्ना डबना। तब अन्नेम नन्ते नन्ते जय धर्मे, ओंगोड़ पड़सा चा, करम, करम बेलस गे, पू-, पड़-, पड़सा चा, सोड़ा तना ना, पड़सा चा, बरसो, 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 मला, पड़सो, पड़सो, आर दिन स्वागत करो, करो। जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे। असन उइय्यस बेड़िन अंतले सलसत मंजा केरा गाड़े, अजो फौज रहचर किर्रियर केरा, बेड़िन असन उइयर की, तो बीड़ी गही कोकती दो दो रोज भादो चान नू, असा नू, एन्देर मंजा, अंते कुक्को खद्दस गही कुंदुरना मंजा, बुझकर मला। ए हो, हाँ, बाबर कहानी मंजर का झुठवारा। तब सलसत मंजका ख़ोख़ा, आ कुक्को खद्दासिन ओन्द्रर की, और गाड़े नू बचर की, किंदियर की, बेड़ा सरा बेड़ी तंग्है राजी चलबआ हेलरा, एकता हेलरा, अकर मरा, तंग्है राजी ता आलर मनवारी, एन्देर मनाली, एन्देर मल मनाली अदिन दव ले नना उन्ना हेलरा। तब एन्देर मंजा, की आ करम मन्न अरा चपइल आर तुंगुल ही रूप नू एथरा, बुझकर मला, की बरा से निमन बचाबाचकन, इसन बरा की पूजा एमन नना। तब आ बेला हर बरा की ओ साल नू ओंगोर असन पूजा नना यार, बुझकर मला। तब आ बेल खानदान नू मने सात भाई मंजा, सात भाई मंजा, करमा, धर्मा, धनवा, हरा, रिझा, मंगरा, लीटा, बुझकर मला। ईर अब एदा कालो करो, आ करम मने ते आने की इच्छा बार करम गही मुँह दुटन गाड़ी उमरार की, खंडर की, आर खड़ार की, भादो एकादशी उल्ला पूजा नना लगियर। बुझुरकर ने? पूजा नन्ते नन्ते, नन्ते नन्ते ढेर उल्ला मंजा केरा। तब ओन्द साल एन्ने मंजा का बरखा चेंप पर अम्म मल रहचा। बुझुरकर ने? तब आर सातो भइयर एन्ने नंजर कि आब इत्ते ओन्ना मोख़ना मत नमन मा पूरो और मनो मनो एन्देर ननोत तत्ती। नाम तो भिच्छा परदेस खटा कालोत, ते मिलके आर सलाह नंजर, मने राय रजोर मंजर, बुझुरकर ने? तब अन्ने, अन्ने मंजका ख़ोख़ा आर मलक लदना बनार काम है। मेद नू चेड़र की लदचर, अन्ने नलख नना गे उरखर केरर। तब ढेर गेच्छा राजी चइल केरर, तब आर मलक लदना ही काम आर गा हखना एल्ला, कच्चा कौड़ी हो आर का है गा, बुझुरकर ने। तब भादो एकादशी उल्ला अंड़सिया केरा, तो आर घोकचका रहचर का ई डहरे तिन नीम बरके, इसन नाम भेंट घाट मनोत, तब इस्तेक नाम करम पूजा नना गे नाम नम्है राजी किर्रोत कालोत दे मिलके सत भइयर घोखचर की तंगआ तंगआ उल्ला पूर्चा ख़ने भादो एकादशी उल्ला पूरा ली पूर्चा केरा ख़ने आर आब किर्रना गही सुरू नंजर। त एकसन जमा मनो तो बाचका रहचर असन जुमरार सातो भइयर, आर तो बरआ लगनर, किर्रनर, भादो एकादशी उल्ला आर इजगो सातो गोर दे करम गड्डर की, सेवा पूजा नंजर की, आर बेचना नलना तो करा। किर्रनर, किर्रनर। आधा कहानी तो खत्म हो गया। किर्रनर, किर्रनर, तब आर बेचनर नलनर, मने के ओंकियर केरर, त करमस बाचस तंगड़िस ती सर्जिसिन, कला तो हो, एरके बरा, एन्देर नना रअनर, नाम होरमत गे परदेस केरकत, नलख नन्ना गे, कच्चा कौड़ी अरजा के बरआदत, नमन परछा बरओर का बोला, तो आर बिच्चर तंगआ बेसे अड्डा नू, तानिम की आर डेरा टिड्डर, बुझकर ने? डेरा टिड़का ख़ोख़ा नू ओन्टे ओन्टे आर एड़पा काला काला एरानर का आर किर्रम मल्लनर, आर अन्नेम रअके आर उन्ना ला तो कानर। एन्ने मनते मनते सन्नी भइयोस लास्ट नू केरस, मुदा आस केरस, आस हूँ सरस केरस। तब मुंजा नू करमस ती बाचर, ये रे ईर गा काला काला तन्नास को बगर एन्देर मनानर पता मल लग्गाली, अक्कु एनिम कादन, इसन दोगलर एन्देर नननर। आगे तो तान केरस, एरदस चाली नू करमन गड्डर, अतले बेचा की आर मतारका रअनर। तब ईरिन बाचस नीम एन्देर नंदर हरो? इदा खड़कार, और एकदम दे एमन परछा गे मल केरकर? अरे, इदा करम पूजा ननजुन नन्दम और बेचा नलदम। अरे एन्ने वांट करम निक्दा तो, अरे हर करम बाचस की करम गड्डकन चड्डस अरा हिबड़ीचस, सात केरा की सात समुद्र नू, अप्पा खिता मंजा की, मन मंजा की इज्जा केरा, बुझकर ने? तब करमस ही करम किस्मत बिगड़ारा केरा, सोझे नलख ननदस तो बीड़दो मना निकाली। दाव चाहता सुविधा होता, तो मने चे बुमारी तो आसिन, मने, चाहका उली केन्दर, मने के रोगे कुने के मनते मनते आस हूँ किया ते आस कलपारदस, बस। बुझकर मला? तब आस घोखदस, करे, ईद एन्देर मंजा हो। तब आसिन तुंगुल एथरा, करम, करम देता, के बरा करमा, नीन एंगन खाइड़के, नीन एंगन बिद्दा के ओंदरआ, अरा अक्कु चाली नू गड्डका रहचा, पहें अक्कु पद्दा ता अखड़ा नू एंगन गड़ता, अरा पूजा पाठ नना, अरा होरमारिन ओड़ा, तबे हम निंग्है करम किस्मत बिगड़ारा आद बनो, बाचा। बाचा, बुझकर मला? ख़ने मन्नेम लेकिन नंजस, आस बेद्दा उरखस केरस भादो एकादशी उल्ला, करम देता अब चइल केरा सात समुद्र पार, मंजा की इजकी रई। असन आस कालदस, उरखस, एकदम पैरी पैरी उरखस चाड़े नका। अखकर मला, उरखस कालदस, कालते, कालते, कालते आस गे अम्म ओनका लग्गिया, तो ओन्टे पोखरे नू एरदस का, मगर ई निरंतर बिजली इतनी, पर ओना के, परसी ना तो ख़ने का, पोचगो मनी काली। तब अस्तेक और कादस, कादस, और ओन दूसरे, तब डुम्बारी एकरा, गुला गुला पंजका, और डुम्बारी नू कीड़ा लग्गाली तो चरदस, पचदस, मोख़ोन बअदस, एरदस तो अइय्या मुरुक पोचगो। बुझकर ने? तब अस्तेक कादस, कादस, कादस तो गुसन ओन्टे मारवा दुधी बीना गे। बुझकर ने? तो दुधी एका बीरी बीनदस, ख़ने ख़ेंस उरखी, अरा बछरू उनी ख़ने दुधी उरखी। तब ईस एरियस, सरबस एन्देर कादय ले करमा, बस अरे, एंग्है करम किस्मत बिगड़ा केरा, करम देवतन बेद्दा कादन। तरे, मेना ने, एंग्है ने मेनके दुधी, एन बीनदन ख़ेस उरखी, बछरू नू है, दुधी उरखी, तो काहे एंग्है ई गाय ही बारे में हूँ मेनके चिके करम देवतन। अच्छा, ठीक रई ले, बाचस केरा, चाइल केरा, काबुस कादस एकदम समुंदर गंडा नू बोचा उल्डर केरी, बुझकर ने? बोचा मगर उल्डर केरी, ता आद आसिन एरिया अरा मेना ले एन्देर, एन्देर कादय ले करमा, अरे एंग्है करम किस्मत बिगड़ा केरा, करम देवतन ओन्द्रा कादन तो एंग्है पाती नू मेनके एन्देर गे एंगा ओना मोख़ा गे मा ख़खरआ ले अवन ने उल्डर केरा अदन बआ लगी, बुझकर ना? तब अच्छा, तो एन एंगा काना ले, एकासे काल ले, एंगा मदत नना, तब बोचा बाचा से ठीक रई मदत ननोन, लेकिन एंग्है पाती नू डाले मेनके और एंगा ओना मोख़ा गे हटना चाहिए, अन्ने लेके, एंग्है करम किस्मत बिगड़ा एरके रई अदन किर्रना चाहिए बाचा। हाँ, बुझकर मला? तले आस बोचा मैया किया, बोचा मैया, और हो आली बोचा एकदम सर, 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 तो करम देवता हूँ एकदम और हारे काली, बुझकर ने? तब तंग्है गलती ना आस कोलम नंदस के करम देवता इन्ने गलती नंजकन ने एंगन क्षमा नना इज्जा कला बाकी तंग्है भितरे भितरे तब करम देवता इज्जा केरा अने आदिन बढ़िया से अम्म चिच्चस, ईसुंग और सिंदरी चिच्चस, और तीन गो डाड़ान, ओन्द्रा आदस और किर्रा आदस, बुझकर ने? तब अब बोचा आसिन और किर्ताली, समुंदर ई पक्खे रअली, और थैचा, ओकर बाद बरोबर आदस, किर्रा आल बसेर बखान बाद, अरे, ले करमा एंग्है पाचरू, एकासे ले, एंग्है करम किस्मत ने एन्देर बाचा करम देवता, बास। अरे, नीन गा उज्जना आलारिन मोख़दय, बोहारना, उज्जना आलारिन बोहारना मोख़दय, केचका आलर मोख़के, अब इन्ना ती निंगा गे ख़खरो। तब अन्ने मनो ले बाचस आदि गे एकदम अब ओना मोख़ा गे फिराई ता, मने मुर्दा ख़खरा हेलरा। बुझकर मला? तब आस्ते किर्दस, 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 तब फिर एकसन जे ओन गुसन मोधरकन माफ रात के जय धर्मेश। ओन गुसन बिमराहा ती आलास कुबड़ा रहचा आसन अड़सकिया। अदिन बाबू मोधरकन का कुड़ू मंजका तो चुंपू किताब आसन अड़सकिया। तो अब एंग्है पाती नू मेंजका ले के बाचस, हाँ मेंजका, नीन करम देवतन धरा के ओलगा चा, अरा करम उपास ननके नीन कोड़े मना को, इन्ने लेके बाचस। ता आस खाली ओलगियस, ने करम देवतन भत्तस की। ता आसी रोगे बोंगा हेलरा अरा कोड़े मंजस केरस। बुझकर ने? तब अन्ने मनत मनत और एकसन दुधी जे ख़ेस चिआ लिया और बछरू नलिया ख़ने दुधी चिआ लिया, समान अड़सकिया। तब आस बसा किर्रा दले, हाँ, किर्रा नन, किर्रा नन। तब मेंजका एंग्है पाती नू, गाय ही पाती नू, हाँ, मेंजका ले, नीन ने पूजा नना रअर गे दुधी नीन मा चिचका, अवंगे ना गाय निंग्है इन्ने मना लगी। तब कुछ चिए मला, हाँ, चिओन कुछ दुधी, दुधी चिओन पूजा नना रअर गे। मने फ्री नू चिके, बाबी नू चिके, इन्ने लेके बाचस। अच्छा, ठीक रई। तब चिआ हेलरस, तब आसी गाय हूँ दुधी चिआ हेलरा, बीना हेलरस ने। बुझकर ने? तन्ने मनते, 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 और डुम्बानी हेद्दे अड़सियस एरादस करे, मोख़न ना, तब बाद गुला गुला डुम्बानी चाबियस भर के सन गाय गया के तन निमन निमन। मोख़स भर के, और पोखर नू बरचस अरा एरादस के एकदम बढ़िया ओंडस, और किर्रा हेलरस, एकदम किर्रा हेलरस, करम डाड़ी नू ओन्द्रा की, तब पद्दा नू आर आसिन पड़छा गे उरखा रहचा, है के मला? आ दिन उल्ला करम भावे खने ती उल्ला पड़छा गे हूँ आलर उरखना, और करम देवता ओन्द्रा गे हूँ उरखना। तब, और करम देवतन ओन्द्रर, पास नू होच्चर, एकदम गाजा बाजा के साथ ना, अरा अखड़ा नू करम देवतन गड्डर अंतले पूजा पाठ होरमर नंजर, अंतले करमस ही करम किस्मत कोड़े मंजा केरा, और दव लेके, मने, धन खुर्जी हूँ मना हेलरा। कहानी कत्थन, गलती सलती क्षमा माफ नन के जय धर्मे, मुंजरा, जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे। तीनों, तीनों धाही जीजा। जय, जय, जय। आधा हम प्राण।